Wama digge beetote hoogatina shuchat no adde dabbechina'ot Kafi Televizhiinooche gorooshi qannitaane noon yecha giddet hane noona tookki Tsiyoon Taaddele ago geddeem taane noona tookkito shagge moocho giyoona taalliyo. And shaqqoona kote taane na waano beshemmona. Kitaamite gondittino neexaba, xallittino kaamaba immiyaabe qaarona guude tiqqe kitaamite gondittine wushiye kottiye pirogiraamo Kafi guude Boongi katamoocha qechete. Shuuraarikke qeche shafirooch waraafo guudoona kitaamite qeejje ogooge yaabechina wodane toocha kitaamiton xallaye shafiro gawaatete. Nasir Tamaam qannaye taanun Saamu'eel Qucciti giddeemmone. Xooboon ibbaatona qechit qaabi aabigime woraafe maccena'ochi taatittine kitaamite quyoona ayyere inne shadde bere wulleno Dokter Injineer Asiraat Gebre Maariyaam getoocha kitaamite gondittinoon wusho bulle maccena'ochi heeno tunoon shalligichitone. Kafi guude Biltsiginne Paarti gatte koore kech wulleno Doono Axinaafu Hayil boqoodoona pilaastike qiicena'o kitaamite gondittinoon gamichi beet ooge haybo boono tunoon biriichi gooppiye mashebiyo eboshiche ikkoone yitone. Kafi guude goyo halle gaanne yaaboona kitaamite quye gatte wulleno Doono Terrefe Wolde Gebreel boqoodoona ebi shaafirochi inde gaboon biriitone. Hanaachi no illani kitaamito xoomoochi beteley ashtoomooch haybo ree bi beet kitaamitoona yesheti ayyere innon shaddii beet mooyinoon ille boono gamnoona baritinoone beeto, ebiyo shawetokke kottikkine ebare ajendo kindito, ebi tunet qoodooch ille hanaachi no wotta guude daqqoona gamnoona no ubbi dubbiyoona beteley katami qeejjo bedda beetino danet bootoochi hanaachini xoobono qanna qanna shuuraarikke shuunono shuunaa beeto. Waa mishirte ageneena'o daggooch ebi shuuraaro ubbe daqqoona geemmo tunoon Doono Terrefi daakkoona architone. Shawitokke kota indi desh bedda yecheti amo shirta gene raggooch. Inare shuuraarikke shuuno shuuneemmone. Shuuraarikke shuuno labbi qelqelle ajendo beetone. Ikkino ini pilaastikoona yesheti, shawon ini pilaastikoona yeshaa beeti, ayyere innon duubi beeti mooyinoon, pilaastikoon yesheti mooyinoon beetete, aachi woxxaaxoch shaggi beeti bikleto beete, deskindiq no ayyeroona ando ayyere innon barii beet mooyino beetete, aroona andoona beteley hini qaaroona beteley sound pollution no beeto, hin beteley dimtsoona yesheqini, ikkikke oogo cookii beet mooyino ashi raggooch asho qaaweyaano asho bi gaawe gallaame booto beemo bi qaawe beet qoodooch tuniyaano, wobco tuneba, ikkikke industriyo tuneba cookii beet makiino amo amo tuneba ebare mooyinona ille bichi kechit, bichi kechit woddu wodde sheereno beetete ebishe. Ciiroocheno kitaamite quye hinne toommooch maccooch digeneechi yedoyo ichemmo tunoono gettitone. Sheeroon wotta no macco bi ariyaano qoodooch ebiyeramba no shuuraarkiye no archiye mona wotta ebi beeti ebo mooyooch shuuna beet asheeno wotta are shuuroona are sheeroona boonoshi ebiyeramba shuunemmo beddahaana desh beddaha no arem booto shuuraarko gediye no shuunem shuunoone beeto, baro tani shawoona yesheqqina shawo illa shawechi duubitno ciinnimoona baartoonon biruuba beeto illa din maadde getteti pilaastikoono tuneba barbare keemikaale gaachoona ikkikke mooyon woyna ikkikke bootoochaana gommon shuunoocho gaachooch boonoshi xaxaro kichichi amo halliichinooche ada shawon boonoshi qaco kichich boono wochi ceechaano boono dufono tuneba ebina duubaa beet shaweeno wotta noochi shaggi maayi yeyitton shaggiyooch andanaach gizooch wotta giishi qibuwaa beet qoodooch adeso mobbeet irsoono tookkeno biichemmoch illa waanne indittinona hin xoobooche kotiye desh beetino maccoon no shuuraarkiye desh beetino kocoon shuuraarki ebiye damba taatotun yaanenon tookkiye, ebi qoodiyechchinon tookkiye muloona no yeshe yeshuunem hinnoone beeto. Ebi shaafiroocha qoodiyech kuxina'o kitaamite xallittine mooderoon boono gedo archete. Boongi katame qeejje poolise koore kexo harichoon bi immit macce tiqqe hukke wushiye paatroole dabbe naayina'on diirite. Kitaamite diggittine quye naayina'o kitaamite diggittinoon quyoona xaphphe uumiye shuuneena'o daachecho boono tuneemmoch boono qoode heenoon keyo qaammo tuno gettete. Habtaamu Wolde Sillaase. Jechino diggittinoon wooriyooch jebeeti kuxina'o beemmoni malletoona macco daayinoona dabboona dege gedo qaawiye gedoona direeti na'o sheenoochi katame qeejje poolise koore gedo neexeemmo tunoono malletetone. Rolleno shuunaa beeto macce raggooche. Pooliso macce tiqqe hukke wushe shuunoone pooliso woddittinon bi shuune beete. Meni shemmeeshoche woye areechi anoche no raammemmona maccooni tiqqeti hukke wushoone bi shuune beete. Xerefooch hammi woye bare maache waa beeti ashoona toonone koye bi beet. Macco beete, macce raggooche kechiti giishache kishi haferoona hadde beeti asheena'one hukkoon shuune beeti na'o. Ebi giishache kishi haferoona hadde beeti asheena'o shuune beeti hukkoon wotta areeti wodde macco hin diggittine na'ona tookki tune inooche men hukkoon wusho bi qaawiya. Ebin timootune tana hin asheena'och iberoone qawo aalla. Bare dullu aalla. Boono dullu amoone ikkino bi beeti xuggooch maccoona ammane i arooch keyoone. Ebi bi kechimmona yichi biin maraxiti macco biin ariye. Yaachoota bi gettii beeti echooch macco wocho imo bi waane qaawihe. Wodde dego qaawihe. Poolise hajjeechi Inspekter Mellese Geetaachi qoceeti kaattoona ukke usheetoommooch kuppe shuuno aawommotinon gettitone. Xum 7 saatoocho, xumi 8 saatoocho, assaache saate na'ona, shagga'a boonishin no fattana beeti mooyina'one beetina. Ekel amoommone, hanaach bilookko ikkooch, xuma 4che 6 bedda ekele ekele bosh beemmotune gaata, areena'on wotta no fattanooche, ikke baddenooche, military tahaano tahiyaano na'o, hammadana boonishin no beegga beeti mooyina beetete. Cookeena boonishina ami waabe, cooko waa ammona, aabichine wocho boona immi beet. Boonishina baatto no immi beet. Biyaans, ikke bilookkooch keeje paatirole ginyite na'o beegaata, boono raggooch ikke dambas ikke baro beete, medebenyooti qoyichito, boonon wotta guddi ciinni beeti guttoona keeje poolise na'o, are xugge raggooche, guddi xum awuddo uucha kaalloonoche, boonishina dane qeyi beeti na'o beetete. Ebiyan inji, boonishina baach, hariyaha, quyeta qeyi beeti mooyo baach toono. Ebin biriiti Inspekter Mellese Geetaachi macce kuto bekkittinon eboommonon bi deppe umiyooch, bi amittinooch miixoot nebet mooyina'on bariyoona, boommono gude taatoona ibaariyoona diggittine toommoochi eddechoton qaawiihe yitone. Dabbi geta iche beeti degoona dabbe na'o ikkinoona. Ebino immeti shuune yamo keenan ebi shuuno boonishi icheeta. Yamo keeya doyo icheeta, yamo keeya shuune zirzire na'o icheeta. Ebi shuune zirzire na'o woyi ebi shuune yame na'on amoommoto ucci beetete. Ebosh andi shabaattooche ikke kaallon woyi ikkoochi bi shaggi beete woyi 14che ikke kaallon le biich baadi shuune maa beetone. Giixe qeyi beetone, gochi qeyi beetone. Hiniichi ba ammona utta macce ragoobbi daggimmona biich baro qoche beeti bare mooyo aallo. Biich qoche beeti ooge mooyo geto amoone. Ikkino maccoona ammineete danoone, guttino taatoona ammineete dano. Ebin dane maccooch bi immi beeti dagge na'one biichi qoche beeta. Ebichi qodooch meni uro ikke kita mixooch shabaattooche ikke kaallo, woyi 14che ikke kaallo dane immen shuunon bi shuune beeta. Ebich amoone bi gi beeti dego? Ikkinon shabaattoona, woyi shabaattooche ikke kaallo, shabaattooche gutte kaallo bi toommooch daneeti miixo amoon. Ebi sheeroon neechooch bi wocci beeti saatooch, bi shuune beeti saatooch bi toommooch daneeti iriteena'o ameena'on, miixeena'o ameena'on? Ebin miixit asheena'on wotta dabbi'i sheerooch giddo no waana qaawi. Dabbi'i doyo imo no qaawiihe, sheero giddo qaawiihe. Ebiye baache bare bare macceena'on wotta boono bilookkoona, boono xuggoona, maaddaradda, eb asheena'ochi dego boonoshi immemmochoche. Iinjo gibe andi bedda yaggite, andootuna gaata wotta, iinjo geddo qaawiihe. Macce raggoochen boono kechito maccooch agelgiloto boono immi beeto, ebi immi boono beeti agelgilote raggoochooche amerteena'o beetete. I beeton maaddaradda eche waayi inooche, bakkach maccoona boono raggooch beeti qirraano beegaata, koti'i yibbaati inooche, tacho qaawi. Sheeroona echeemma kaallo beegaata, sheeroona bi necho qaawi. Amooch wodde gooro galaggali immone basho. Aalle gaata ebi bekki beeti gonde shuuriyo beegaata, baro wotta biin bi rabbaache immooch, hini gonde kishecha shoonoche, sheeroona beeche immotuniyoone, bi kita mitoona, bi maccoona, neechi biin gamaggam. Galle toy, wondi ta gettetoommon, hini paatirole qinyite naayina'on no diiriimmona, dubbiye daqqoona baachi toono no diiriya beeton, kinda'a xuggeena'ona, xuggooch no kindimmona wotta, bi gafi gafoona, woyi bi bilookkoona, shuuriyoona gaaweet asheena'on macco kichi immi gatanane hinoshin diiriyooch no bechitina'o. Ebin no bechitina'o macco waane amo qaawiihe, yiichi shuunni bi immit ashoone hin asho. Hanaachota shuunni galaggali beet ashoone hin asho. Ebichi qodooch boonishi waaneen, maaddaradda wode dego bi qaawi. Ashoone basho. Wonno getatoommon, ette eddo bi kishooch aallon. Biichi ette eddo amoone, hini bi gonnoocha beeti macceena'o. E macceena'o, giishoocho, oogoocho, bi waan shaggi beeti iriteena'ooch, wocci katinni inooche, shaggi biin dego bi qaawi. Amoonan bi daggam. Bi aagimo irambootune yesha sheero giddaache beta beemmak. Ebin tookki'i sheerooch giddiyo bi qaawi ajabi. Guttinoona miixittinoona dego bi qaawi. Ella, asho no tuneemmona, mulqan amerta aallo beehoone geto hakkiyaach toone. Shuna kaare beeti kaare na'o beetete. Shixa kaare beeti kaare na'o beetete. Ariyaano beeta dandane beeti daboona kaare beeti kaare na'o beetete. Ebi kaare na'o wotta boonoshi goori gooroona boono boochi boochoona biicheeheete. E biicheemmi biisheena'o raggooch, e macceena'o tookki gogge inooche, eb iriteena'on biisha boolishin qaawi. Dego no wochoon bashiite poolise hajjeechinoom, direeti naayina'ona tookki bi diggittinoochi neexemocho wocho bashiitonem. Dire beeti asheena'ooch gonnoocha tune inooche, ooge dego imo noochi macco waane qaaweehe. Diggittine naayo mule xawooshon ato bon shagaach. La macco waane nooti beeti ikkikke qirreteena'o beetete. Wo irto shaggi besh bedooch batti wocci shaggi beeti diggittine naayo beete. Amoochi? Diggittine naayoochi haddoona. Maccoochina haddoona. Halla noochi wotta hinno kita miteechi woyi no dubbiyeechi gooqe gaminona waa'i beeti naayoona baach ta temmoton ikkikke kexooch, ikkikke poolise naayon, ikkikke diggittine naayon echo akkaach. Ikke xuggooch ooge beekket kata uuche naayo. Ebi yame daqqoonan. Andi noochi beeti naayi hayiloona, naayi woddittinoona wotta gutto woyi keeje na'one ikke xuggooch galaggali beeto woyi dego immi beeto. Ebin hanaachi Boongi katame derejoona wotta, Boongi katame daqqoona wotta, ikke xuggo aabiichati, aabiich bedda hammiye bi gendittino. Bi gooqqoona bi woggitino. Amo mo hammiye. Are daggooch beet wotta. Ashi wodditino. Amo mone. Ebi ashi wodditine likkoona wotta. Ashi kexon karaye beetino Bonga wodde beet. Ebi tekeraye akerayon layi yayo qaabi. ጸጉረ ለውጥ wogeta bari tasheena. Bare Kiitamitooche waa beetina'o beetete. Bare Dubbiyooche waa beetina'o beetete. Bare Gudooche waa beetina'o beetete. Bare Woraafooche waa beetina'o beetete. Ooge katameena'ooche. Hini diccii beeti bat bare addise katamoone nooche. Woddeena'o shuunooche waa beeto beete, aalleyooche waa beetina'o beetete. Ebasheena'on, ikki koona bari inooche, tacho gaawi. Iiwe aadooch yageexa'ooch icheebeet gaaco gaawoto tunetaana, aachi iritoo wotta beshe gaacon danooch tollo tunoon Gimbi dubbe Diiri iiwe aadooch beet kossayina'o gettiteete. Dubbe iiwe koore kexo, ebi iritoo biisho biidanemooch dubbe taatoona tookka yibbaataa beete ite. Gimbi dubbe ndeqeejjech Doono Tibibbiru Asaffi booqo doona, irito halleeto Diiri katame daqqoona ubba tunoon malletoona, qaamini goore daggooch aachi gaacon boono dano hakkeemooch shuune beete ite. Belacho Belaych daakko beete. Gimbi dubbiyooch beet shirte iiwe aadeena'ooche ikko Diiri iiwe aadot namuna. Ebi iiwe aadooch yeqqafoona, yageexa'ooch icheebeet gaaco gaaweto tunoon indeena'o biriteeta. Bush daggooche, maanje maayo qanni beeto tunamuna. Ebomono, iiwe qoppechino immi beet gaaco wotta gaaweto tunoono biriyooch hakkiteeta. Bare qacha wotta. Aachi irito beeto tunoono biriyaanon beshiyaachete. Aajella waa beeto noo na noo magechina waa mono, andin bi one, yulla ano cella, kittiya biro waa moqocca, kittiya mono katamooche. Bi waa, bi naano gaacha, gaajo qaabeto. Ebe nooche andi, wotta bi hinki booj, bi echa goda xariya bigeta noo gaata, aadena goda, goda hone getone. Hin bi ne ko bi gijjo kichaana noo kittiyaano. Noo chooche noo gudaato noo daqam yab bi ne getone. Indeena'ooch icheebeet gaaco kuphita dabbi beeto tunoon biriit iiwe qoppechino, iiwe aadooch bekke beet aachi irito biiche moocho echeton. Qoxaaro and gutti ageneecho 25 mo qocci haddi waahe. Worodo aara gutto mo qocci chena aara keejemo noo qocceemo illa noo, aachi komite tageeton noo jammarto ikke agena qatoone ebishira gooch woddo yulla beeton indeena'o aaco mache mon gijjoona qocci yaani worodooche ambulaanse waani aaco kittabeeto. Ambulaanse aaco kittabeeta ikke inde okko bicha shocha woy ikke xaa'ocha damo fega qito hakkiyaan. Dubbiye iiwe koore kexo biqodoona, ebi irito biichemooch dubbiye taatoona ihaatiyo gedda beetoyte. Ikki ke xeena xaabooch, shaahiyooch mabraato shagaanin waadeena'o beetete. Ebi waadeena'ooch shaahiyooch kuxxi, kuxe beet mabraato kuxe beet qoodooch, solaare agelgiloto biinnemooch, kema immaton. Zingaaje bomono kemetomooch herecho, yaw dubbiye taatoona gijjo maacheena. Agelgiloto boono danemooch amete. Aacon tokki iti beet mooyo yaw. Noo dubbiyooch aachi masmero aalli iiwe aadeena'o. Menalbaat zingaaj kuxe ishagge beeto zingaaj batto noo qayi gaata ooge retecho kuxxine. Ebi maach Diiri itta shiich koteti kaat echet echo tikkikiloone. Ebi aaf, aachin masmero beetone qaxxitoona aaco baambooche, indeena'o tuneba ta aadoocho waa beet asheena'o gaache beet kaatto beetone. Tuneballi gin and katinoona halleeti xugge daqqoona halleeti iritoona. Ebi aadooch aaco shagaanone. Ebi amoone, mabraato haddi beet gijjon, xugge aachi boordo qoco hakke qayoona, mabraato kuxe getana aaco xeena xaabo shagaanone. Ebinon ndeqeejjoona aachi koore kexoon yibbaatetoone. Menalbaat, gutte keeje qam daggooch biicheemone be shalligo beetone. Yaw, indeena'ooch getana, gijjo abichono qaawa qocheemmone. Are gub macco abichire ish aacon bi gaacheene beshalligoon aachi koore kexon tookki ibbaato hakke gin indeena'ooch aachi gaacon beqqimona yaw gijjo qocheemmona bi shaggem kaattone. Gimbi dubbe ndegejjech Doono Tibibbiru Asafi boqodoona, irito halleto Diiri katame daqqoona ubba tunoon malletoona, qaamini goore daggooch aachi gaaco dano hakkemooch shuune beete itoona. Diiri iiwe aadooch aaco kuxe beet kaatto beete. Aaco kuxe beeto iiwe aado tuniya baach tuniyaan beetena aro beeti katamooch. Bi kuxe beeti kena bo amoone aaco gaachecho qocenaane bi gaache beeto. Ebi gaache beeti qocon dabbi'i gijje kice qayo. Gijje kico gajjimoona yaw bekkoonane woy mabraatoonane bi shuune beeto. Mabraate qochinoona gijjecho kuxe beet mo beete. Ebino wotta and bi Diiriyo tuneba bare macce kuto gaache daacon gooroona qoci'ina. Iiwe aadoocho tuneba ubbe maccooch aaco taatoona shaggemooch shuuniyo qaawihe illaano shappiti xaa'ooch noo imma beeto beete, shappiti gijjooch shaahiyooch and Diiri noo immet gijjo beete. Hammi'i shuunooch giyaambi beeta noona aroon andi dabbire wotta katine goorooch ebi iiwe aado tuneba macco aacoraanemmooch kuphi shuuno qaawihe beetone. Ebin ciinnim kuxono aachi koore kaxono toneba indesh beeti keejjoona tugge kocoona yibbaateetina qabin worooch bichemmone beeti moone tawaana beeto. Artist Mitikku Baqqeli woy Chawsi Indeene gette beet andire albeemoon Addis Abebi katamoocha diirite. Eb albeemoon kilippooch shaddoona guudoona woraafe qocoon aagatooch arichiyoon yamoo biich beeto tunoon artisto gettite. Xaa'ooch danoona Fitsum Teshoom qannay taanoon dabbootaboon. Eke beeta shimbi bekkiyo eboomono ashaafnoone. Im duubbi kilippe na'on qannayona duubbi shunnech na'och ebiyaaf bi wojjo arche duubbecho Mitikku Baqqel woyra Chawsi. Andi wakke beeta chon wakka kimmo kone ajaab none none. Hanach wotta andire albemo yechi diqqona shakkiyona meetina'on worganite. Eb duubbi ceekke shigo wotta Indeene immo tunemmona yiich di 14 2016 Addis Ababa katamooch Mesob duubbi aadocha biinna di beetina'ona duubbi ayechina'o danetoocha qeeciinnona diirite. Eb diire shafrocha Mitikki atalla waat ibbena'oche ikkeno tunes Kolonel Tai duubbecho Mitik kafi duubo maach barbare shiishena'ochi duubon xiishi duubona boono qocoon bare aagete kuxooch ariche boochona bi qodehenon kechiben yaagitesona. Kolonel Tai daakkona Mitikku Baqqel bi shuunona showe diggittinona ikkittinoch duubbi be yaagito tunon biriyona beshe kaattona qocoon arichiyooch dego iche beddi egetona shalligon immisona. Artist Mitikku Baqqel diiriye gooroch bi geddit yibbaatona eb shuuno meeti keya kindon iibbito tunona irteena'on shaadde shaggito tunon biriite. Gaawa mooyo nananda wonne chomo taa maggaanone amoche taage achemme asheno taga ubbono be qoodoch kafi maccolle biyokke taga bibe mooyo kafi maccocho giite ne taga bibe qoodoche biyokke ta maggemme mooyo allone wonna beetocheno wotta ikka gishe ikka kishon oogichitaane i gabiyoye takkettuna taan beete beeti kafi daggo beeti no duubbachino eboom gommona boono hame gaata gaawatone iyo amoochie takketin baatuna taan beete beeto no bushiisheena'on taatittini gommona qayena ikka asholla gaachaqino dambatiijo hakke neeggite tonfise dambatiicho biyakkibe qoodoch beet asheena'o beqqa ebo mooyoch ebki nokokko nokinon arichimmi gommona boono sha'agaata beeti andi halla arichaabeeti macceeno magi shaggenone ibe gibanon taabeetone manona. Mitik daakkona eb albemo ebich bi shaggemmoch boono yafere dukkon kotit kuxina'och ubba galletonu gidditem. Illata gaachaati noona. Feesbuukono amoono bi hammi beqqo lolla shaasha kaallo shigeeti ijjotun bitun molli baqqa gettattaane ari arichahe ando kechito shiyeer keribe iiti mooyone tawa beeto duubo qay echabe aroon waaya boono getena yaachalle boongi tookkere duubon nemanona. Aribiafo machawahe nkobo yone kone aye ino gauka mechena ye genjat komo kamyane ga Toni kuchane ye. Okai nora. Ishunu yegeto tachine negeto. Okai nora. Ino kocho beshi imo shakyanone. Maachi haano waano beshamona. Israa'elech gine edde kemo neexo Hamaase eddech guuphon kuphiyoye besheta bare gaaco aalloone getteete. Biritaane maachimooshe ministeero kichit qihona Israa'elech boono kemmibeet gine eddo Amerikeena goomimmona giishecho tunoone malleteeto. BBCche danet qiyon Maarishet Seefi. Israeli forces are escalating their attacks on Gaza's southernmost city of Rafah. Biritaaniya Awuroppe haddoona 2015che kotta Israa'elech 1 biliyoone paundon kichoch hakkim gine eddena'on bi kamone gettebeto. Ebichetiya Israa'elech gine eddoon kemminecho tatiyan shaaddoone it Biritaaniya maachimooshe ministeereno David Kameruuni hammeet shaaddo Hamaase eddech guubon kuphiyoch hakkimone itone. Amerike Israa'elen meqqeqito bi gino Raafa gettebet xaa'ooch gimona masho gedigata gine eddoon bi kamachemmo tunooniye. Ebinti mo tunoona Biritaaniya taato Amerike shaahe shaaddoon daamoch hakki egeta giddet echoch Biritaaniya maachimooshe ministeereno David Kameruuni Israa'elech gine eddoon kemo neechachimna'o tunooniye bo gettitom. Tunabaan Israa'ele maache bi geddaabet gine eddeena'och Biritaaniyecho ikke kisho tunoone gettetom. Tunabaan Israa'ele agete sheron beshegata London yotunegata giixon neechoch hakkiyane itune. Biritaaniye nacceena'och haddoona 2015ye hach 1 biliyoone paundon kichoch hakkim gine eddoon bi kemmeto tunoone gettetom. Israa'ele gino Raafa kitaamitoch daammi bet shaaddoona bi nuuche tunet Ameriken daakka barbare agete kuxina'oche mego giddebeto tunabaani Israa'ele bi kitaamitoch aashe kotet Hamaase edde guuphitoommoch shaaddoon daamaano neexiyache bi getone waayetom. Oogetina shuchat nuade dabbechinawut Kafi Televizhiinoche hanachich qannis gore haninawut tosh dabbibe yagitnawun shaayete. Haninawun giddiyabe Tsiyon Taaddel yago geddet. Echet nuade qannaynawut tosh dabbe mucha taallet diggo.